မႃႇၵူႉ ဢၶၢၼ်းလူင် 12။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယေႇသု လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢုပမႃႇ တီႈၶဝ်လႄႈဝႃႈ၊ မီးၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၽုၵ်ႇသူၼ်မၢၵ်ႇၸပိတ်ႈလႄႈ လွမ်ႉႁူဝ်ႉဝႆႉ၊ ၶုတ်းလုၵ်းဢၼ်ယဵပ်ႇမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈဝႆႉ၊ တႄႇတင်ႈထဵင်လၢင်းဝႆႉယဝ်ႉၸင်ႇ ပၼ်ပိူၼ်ႈၶၢတ်ႈႁဵတ်းသူၼ်ၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ ၵႂႃႇတၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်းသေဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဢၼ်ၶိင်ႇမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈသုၵ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉၸိုင်၊ မၼ်းပွႆႇၸႂ်ႉၵူၼ်းဢွၼ်ႇမၼ်း ၵႂႃႇၵႃႈတီႈၵူၼ်းႁဵတ်းသူၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵဵပ်းဢဝ်ၵႃႈၶၢတ်ႈသူၼ်မၢၵ်ႇၸပိတ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ၼၼ်ႉ တီႉဢဝ်ၵူၼ်းဢွၼ်ႇၼၼ်ႉလႄႈ ပေႃႉယၢၼ်ႉယဝ်ႉၸင်ႇ ပွႆႇပႅတ်ႈတိၼ်လၢႆမိုဝ်းပဝ်ႇၵႂႃႇဢေႃႈ။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းသမ်ႉပွႆႇၸႂ်ႉၵူၼ်းဢွၼ်ႇမၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉၵႂႃႇထႅင်ႈသေယဝ်ႉ၊ ၵူၼ်းႁဵတ်းသူၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃႉယၢၼ်ႉႁူဝ်မၼ်းလႄႈ ယႃႉသရေႇမၼ်းသေ ပွႆႇပႅတ်ႈၵႂႃႇဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈသူၼ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉပွႆႇၸႂ်ႉၵူၼ်းဢွၼ်ႇမၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉၵႂႃႇထႅင်ႈလႄႈ ၶဝ်ဢဝ်မၼ်းတၢႆဢေႃႈ။ တီႈၵူၼ်းဢွၼ်ႇတၢင်ႇၵေႃႉတၢင်ႇၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇၵေႃႈ ၶဝ်ပေႃႉယၢၼ်ႉၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ ဢဝ်တၢႆၵမ်ႈၽွင်ႈဢေႃႈ။ ဢၼ်တေပွႆႇၸႂ်ႉၵႂႃႇထႅင်ႈၼၼ်ႉ ၵိုတ်းၸၢၼ်ႇဝႆႉလုၵ်ႈၸၢႆးလဵဝ် ဢၼ်ႁၵ်ႉၼႃႇၼၼ်ႉၵူၺ်းယဝ်ႉလႄႈ မၼ်းပွႆႇၸႂ်ႉလုၵ်ႈၸၢႆးတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵႂႃႇပွၵ်ႈလိုၼ်းလင်သုတ်းလႄႈဝႃႈ၊ ၶဝ်တၵ်းၵူဝ်ယမ်လုၵ်ႈၸၢႆးၵဝ်ဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းသူၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈၵေႃႉၼိုင်ႈ တိုင်ႇပၢင်ႇၵၼ်လႄႈဝႃႈ၊ ၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်လႆႈႁပ်ႉဢမူၺ်ႇဢေႃႈ။ မႃးလႄႈ ႁဝ်းဢဝ်မၼ်းတၢႆတႃႉ၊ ႁဝ်းတၵ်းလႆႈဢမူၺ်ႇမၼ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆသေလႄႈ တီႉဢဝ်မၼ်းသေယဝ်ႉ ဢဝ်တၢႆလႄႈ ထိမ်ႈဢွၵ်ႇၼွၵ်ႈသူၼ်သေဢေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆၸိုင် ၸဝ်ႈသူၼ်မၢၵ်ႇၸပိတ်ႈၼၼ်ႉ တၵ်းႁဵတ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်။ မၼ်းတၵ်းမႃး ယႃႉၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ တၵ်းဢဝ်သူၼ်ၼၼ်ႉ ၶၢတ်ႈပၼ်တီႈပိူၼ်ႈတၢင်ႇၵေႃႉဢေႃႈ။ သူယၢမ်ႈလႆႈၽတ်းဢၢၼ်ႇ ၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢၼ်ဝႃႈ၊ မၢၵ်ႇႁိၼ်ဢၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းႁိူၼ်း တိူၵ်ႈပႄႇပႅတ်ႈဝႆႉ ဢမ်ႇမီးဢၵျူဝ်းၵႃႈသင်ၼၼ်ႉ ၵမ်းလိုၼ်းၸိုင် တၵ်းပဵၼ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ႁူဝ်ၸဵင်ႇတိူၵ်ႈမႃးဢေႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ်ထႃႇဝရႃႉၽြႃးႁဵတ်းဝႆႉလႄႈ ပဵၼ်ဢၼ်လီဢၢမ်းသိုဝ်ႈၼႃႈတႂ်ႈတႃႁဝ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉႁိုဝ်း။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၵႄႇၵူၼ်းႁူဝ်ၸူးၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁူႉလွင်ႈဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈႁေႃးၵႂၢမ်းဢုပမႃႇၼႆႉ ၶတ်းၵၼ်တင်းၶဝ်ၼၼ်ႉသေလႄႈ ၸမ်ႁႃႁႂ်ႈလႆႈတီႉဢဝ်မၼ်းၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝႃႈၼၼ်ႉသေၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဢၼ်ၶဝ်ၵူဝ်ၵူၼ်းဢၼ်ၸုဢၼ်တုမ်တင်းလၢႆလႄႈ ဢွၵ်ႇသေၵႃႈတီႈမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇသေဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ပွႆႇၸႂ်ႉၵူၼ်းၵိူင်းၽႃႇရိသႄးၶဝ် ဢိၵ်ႇတင်း တပႄးတပၢၼ်းၸဝ်ႈၾႃႉႁေႇရုတ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈ ၵႂႃႇႁႂ်ႈလႆႈဢဝ်တင်းၵႂၢမ်းထၢမ်သေၸိူဝ်ႉသေပိူင်လႄႈ ၵၢင်ဢဝ်ၵႂၢမ်းၸဝ်ႈယေႇသုဢေႃႈ။ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉမႃးလႄႈ လဝ်ႈထၢမ်ဝႃႈ၊ သြႃႇၸဝ်ႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈႁူႉလွင်ႈဢၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မီးသဵတ်ႈၸႃႇယူႇ၊ ဢမ်ႇၵူဝ်ၽူႈလႂ်၊ ဢမ်ႇထွၵ်ႈလူၺ်ႈၼႃႈၵူၼ်းလႄႈ ၼႄပျႃးတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈၸိုဝ်ႈၸႂ်ႈၸႂ်ႈယူႇၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၸွင်ႇတၢင်းဢၼ်ထၢမ်းၶွၼ်ႇတီႈ ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႇသႃႇၼႆႉ မႅၼ်ႈၸွမ်းၼႄးဢုပတေႇတြႃးႁဝ်းၶႃႈယူႇႁိုဝ်း၊ ထုၵ်ႇလီထၢမ်းၶွၼ်ႇၶႃႈႁိုဝ်း၊ ဢမ်ႇထုၵ်ႇၶႃႈႁိုဝ်း၊ တၵ်းလႆႈထၢမ်းၶႃႈႁိုဝ်း။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈႁူႉႁၼ် တၢင်းၸၢမ်ႇပွင်ပရိယႄႇၶဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၶိုၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ၊ ႁဵတ်းသင်လႄႈ သူၸၢမ်ႇဢၢင်ႈၵၢင်ဢဝ်ၵႂၢမ်းၵဝ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်။ ပၼ်ၶႅပ်းငိုၼ်းၶႅပ်းၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈၵဝ်လႆႈတူၺ်းလူး။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ငိုၼ်းတေႇၼႃႇရီႇ ၶႅပ်းၼိုင်ႈပၼ်ဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈထၢမ်ၶဝ်လႄႈဝႃႈ၊ ပုင်ႇႁၢင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ပုင်ႇႁၢင်ႈၽူႈလႂ်၊ တႅမ်ႈဝႆႉၸိုဝ်ႈၽူႈလႂ်။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၶဝ်ၶိုၼ်းလဝ်ႈလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ပဵၼ်ပုင်ႇႁၢင်ႈလႄႈ ပဵၼ်ၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႇသႃႇၶႃႈဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ လၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ၊ ပေႃးပဵၼ်ၼႆ ဢဝ်ၶွင်ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႇသႃႇ ပၼ်ၶိုၼ်းတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႇသႃႇတႃႉ။ ဢဝ်ၶွင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပၼ်ၶိုၼ်းတီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတႃႉ၊ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၶဝ်ဢွၼ်ၵၼ်ဢၢမ်းမၼ်းၸဝ်ႈၼႃႇလူင်လၢင်ဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၵူၼ်းသတ်ႉတုၵႄး ၵိူင်းဢၼ်ဢမ်ႇယုမ်ႇ တၢင်းဢၼ်လုၵ်ႉၶိုၼ်းလိပ်းၼၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မႃးၸူးတီႈၸဝ်ႈယေႇသုသေလႄႈ လဝ်ႈထၢမ်လႄႈဝႃႈ၊ သြႃႇၸဝ်ႈတီႈၶႃႈ၊ မူဝ်းသေႇ ပိင်းၺၢပ်ႈဝႆႉတီႈႁဝ်းၶႃႈလႄႈဝႃႈ၊ ပေႃးၵူၼ်းၸၢႆးမီးမေးလႄႈ သမ်ႉဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈလႄႈ တၢႆၵႂႃႇ မေးမၼ်းၵိုတ်းဝႆႉၸိုင်၊ ၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၼွင်ႉၸၢႆးၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈသိုပ်ႇဢဝ် ပီႈပၢႆႉမၼ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ ႁႂ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းပီႈဢၢႆႈမၼ်း သိုပ်ႇၵႂႃႇဢမ်ႇႁႂ်ႈၶၢတ်ႇ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးၶဝ်ပီႈၼွင်ႉၸဵတ်းၵေႃႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈဢၢႆႈလူင်ၶဝ် ဢဝ်မေးသေၵေႃႈ ယင်းဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈမီးလၢင်းလႄႈ တၢႆၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၼွင်ႉၸၢႆးၵေႃႉတမ်းမၼ်း သိုပ်ႇဢဝ်မေးမၼ်းၼၼ်ႉလႄႈ ယင်းဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈမီးလၢင်း တၢႆၵႂႃႇၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဵတ်းၼင်ႇၼၼ် ၸႃႉၸဵမ်ၼွင်ႉၸၢႆးၵေႃႉထူၼ်ႈသၢမ် သိုပ်ႇၵႂႃႇ ၵေႃႉၼိုင်ႈယဝ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈ တင်းၸဵတ်းၵေႃႉပီႈၼွင်ႉ ဢဝ်မႄႈယိင်းၼၼ်ႉလႄႈ ယင်းဢမ်ႇမီးလုၵ်ႈမီးလၢင်းသေလႄႈ တၢႆၵႂႃႇၵူႈၵေႃႉၶႃႈယဝ်ႉ။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ မႄႈယိင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢႆၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းဢၼ်လုၵ်ႉၶိုၼ်းလိပ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း လုၵ်ႉၶိုၼ်းလိပ်းမႃးၸိုင်၊ မႄႈယိင်းၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈပဵၼ်မေးၵေႃႉလႂ်ၶႃႈ။ ၶဝ်တင်းၸဵတ်းၵေႃႉပီႈၼွင်ႉ လႆႈဢဝ်မႄႈယိင်းၼၼ်ႉ ၼင်ႇၵၼ်ယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု ၶိုၼ်းလၢတ်ႈတီႈၶဝ်လႄႈဝႃႈ၊ သူၽိတ်းယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈလွင်ႈၸိူင်ႉၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈဝႃႈၸမ်ႉ၊ သူဢမ်ႇႁူႉၵျၢမ်းလိၵ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း တၼ်းၶူဝ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလူင်ပေႇ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်လုၵ်ႉၵႃႈတၢင်းတၢႆၶိုၼ်းလိပ်းၼၼ်ႉၸိုင်၊ ၶဝ်တၵ်းပဵၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇ တမၢၼ်ႇၵၢင်ႁၢဝ်လႄႈ ဢမ်ႇမီးတၢင်းဢၼ်ဢဝ်ၽူဝ်ဢဝ်မေး။ သူဢမ်ႇယၢမ်ႈလႆႈၽတ်းဢၢၼ်ႇ ၼႂ်းၵျၢမ်းမူဝ်းသေႇ တွၼ်ႈဢၼ်လၢတ်ႈလူၺ်ႈယုမ်းၽႆးမႆႈ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမီးဢမိင်ႉတီႈမၼ်းလႄႈဝႃႈ၊ ၵဝ်ပဵၼ်ၽြႃးဢႃႇပြႃႇႁၢမ်ႇ၊ ၽြႃးဢိၸၢၵ်ႈ၊ ၽြႃးယႃႇၵုပ်ႈဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼၼ်ႉႁိုဝ်။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၽြႃးၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်တၢႆယဝ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ပဵၼ်ၽြႃးၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်ဢသၢၵ်ႈလိပ်းယူႇဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ သူၽိတ်းၼႃႇလူင်လၢင်ဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ သြႃႇမေႃၵျၢမ်းထမ်ႇမႃႉၵေႃႉၼိုင်ႈ လႆႈငိၼ်းၶဝ်လၢတ်ႈၸႃထဵင်ၵၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ ႁူႉႁၼ်လွင်ႈဢၼ်ၸဝ်ႈယေႇသု ၶိုၼ်းတွပ်ႇၵူၼ်းၵိူင်းသတ်ႉတုၵႄးၶဝ် တီႈမႅၼ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ သုတ်ႉၸူးတီႈမၼ်းၸဝ်ႈသေလႄႈ လဝ်ႈထၢမ်ဝႃႈ၊ ၼႂ်းပိင်းၺၢပ်ႈတြႃး တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃးဢၼ်လႂ် ယဵင်ႈၶႅၼ်းမျၢတ်ႈၼႃႇသေပိူၼ်ႈၶႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၼႂ်းပိင်းၺၢပ်ႈတြႃးတင်းလၢႆ ပိင်းၺၢပ်ႈဢၼ်ယႂ်ႇမျၢတ်ႈၼႃႇသေပိူၼ်ႈၸမ်ႉ၊ ဢူဝ်း မဵဝ်းဢိသရေးဢိူဝ်း၊ ထွမ်ႇတႃႉ။ ထႃႇဝရႃႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်ထႃႇဝရႃႉၽြႃးသူႇလဵဝ်ၵူၺ်းဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႂ်း ထႃႇဝရႃႉၽြႃးၸိုင်၊ မႂ်းတၵ်းလႆႈပႃးတင်းႁူဝ်ၸႂ်မႂ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ၊ တင်းၸႂ်ဝိၺိၺ်ႇမႂ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ၊ တင်းဢဵၼ်ႁႅင်းမႂ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ၊ တင်းၵတ်ႉၶၼ်မႂ်း ဢိၵ်ႇတင်း ၺၢၼ်ႇမႂ်းတင်းသဵင်ႈတင်းလူင်သေလႄႈ ႁၵ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ ပဵၼ်ပိင်းၺၢပ်ႈၶေႃႈတီႈၼိုင်ႈဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ပိင်းၺၢပ်ႈၶေႃႈတီႈသွင်ၸမ်ႉ၊ ၵူၼ်းဢၼ်ၸၢပ်ႈသႅင်ႇၵၼ်တင်းမႂ်းၼၼ်ႉၸိုင်၊ မႂ်းတၵ်းလႆႈႁၵ်ႉမိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁၵ်ႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆမီးဝႆႉယဝ်ႉ။ ပိင်းၺၢပ်ႈဢၼ်ယႂ်ႇမျၢတ်ႈၼႃႇသေပိင်းၺၢပ်ႈသွင်ပိူင်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ သြႃႇမေႃၵျၢမ်းထမ်ႇမႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၸႂ်ႈတႄႉၶႃႈယဝ်ႉ သြႃႇၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်သူႇလဵဝ်ၽြႃးဢေႃႈ။ လိူဝ်သေမၼ်းၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽြႃးတၢင်ႇသူႇတၢင်ႇပႃးဢမ်ႇမီး ၸႂ်ႈတႄႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၵူၼ်းတၵ်းလႆႈပႃးႁူဝ်ၸႂ်သဵင်ႈသဵင်ႈ တင်းၺၢၼ်ႇဢၼ်ၵတ်ႉဢၼ်ၶၼ် ၵႃႈမီးတင်းသဵင်ႈတင်းလူင် တင်းဢဵၼ်ႁႅင်းတင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ႁၵ်ႉမၼ်းၸဝ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း တၵ်းလႆႈႁၵ်ႉၵူၼ်းဢၼ်ၸပ်းသႅင်ႇၵၼ်တင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ မိူၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇ ႁၵ်ႉတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ။ တၢင်းဢၼ်ၵမ်ၵျၢင်ႉၸွမ်းတြႃးသွင်ပိူင်ၼႆႉ ယိင်ႈၶႅၼ်းမျၢတ်ႈၼႃႇသေ တၢင်းဢၼ်ၽဝ်တူဝ်သတ်းသၢၵ်ႈလူႇ ဢိၵ်ႇတင်း တၢင်းလူႇ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်ၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈႁူႉႁၼ်လွင်ႈဢၼ်ၵေႃႉၼၼ်ႉ မီးပိင်ႇၺႃႇသေလႄႈ ၶိုၼ်းလဝ်ႈလၢတ်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼၼ်ႉလႄႈ လၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ မႂ်းဢမ်ႇၵႆၵၼ်တင်းမိူင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယဝ်ႉ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ ၽူႈလႂ်ဢမ်ႇႁတ်းလဝ်ႈႁတ်းထၢမ်မၼ်းၸဝ်ႈထႅင်ႈသေၵေႃႉသေၵူၼ်း။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်ၸဝ်ႈယေႇသု သင်ႇသွၼ်ၵႃႈၼႂ်းၵျွင်းပိၵ်ႈမၢၼ်ႇၸဝ်ႈယူႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၸဝ်ႈၶရိၸ်ႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈတႃႇဝိတ်ႈဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ သြႃႇမေႃၵျၢမ်းထမ်ႇမႃႉၶဝ် တၵ်းဝႃႈလႆႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်။ တႃႇဝိတ်ႈၼၼ်ႉ ဝိၺိၺ်ႇဢၼ်မူတ်းၸၢင်ႇၸဝ်ႈ ပဝ်ႇသွင်းသႂ်ႇၵႃႈၼႂ်းမၼ်းလႄႈ လၢတ်ႈဝႃႈ၊ ထႃႇဝရႃႉၽြႃး မီးဢမိင်ႉတီႈၸဝ်ႈၵဝ်ၶႃႈလႄႈ ဝႃႈၸမ်ႉ၊ ၼင်ႈယူႇၽၢႆႇၶႂႃၵဝ် တေႃႇထိုင်ႁွတ်ႈ ၵဝ်ဢဝ်ရၢၼ်ႇသူႇမႂ်းတင်းလၢႆ ၶျႃးတူၵ်းၵႃႈတႂ်ႈတိၼ်မႂ်းၼၼ်ႉတႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ တူဝ်တႃႇဝိတ်ႈၼၼ်ႉ ယင်းႁွင်ႉၸဝ်ႈၶရိၸ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၸဝ်ႈၵဝ်ၶႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆယူႇၸိုင်၊ ၸဝ်ႈၶရိၸ်ႈပဵၼ်လုၵ်ႈမၼ်းလႆႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မုၵ်ႉၵူၼ်းၸိူဝ်းၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ ထွမ်ႇဢဝ်တြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ၸူမ်းၸူမ်းသိူဝ်းသိူဝ်းဢေႃႈ။ ၼႂ်းတြႃးဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈႁေႃးလၢတ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ၊ ႁဵတ်းသတိတူၺ်း သြႃႇမေႃၵျၢမ်းထမ်ႇမႃႉၶဝ်တႃႉ။ ၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈၼုင်ႈသိူဝ်ႈယၢဝ်းလူင်သေ လႄႇလဝ်းယူႇ၊ ၸၢင်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈတူင်ႉတၵ်ႉၶဝ်၊ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈရူဝ်ႇသေႇၵူဝ်ယမ်ၶဝ် ၵႃႈၼႂ်းၵၢင်ၵၢတ်ႇယူႇ၊ ၸၢင်ႈၼင်ႈတီႈၼင်ႈဢၼ်သုင်ဢၼ်မျၢတ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းၸရွပ်ႈႁေႃးတြႃး ၵႃႈၼႂ်းပၢင်ပွႆးၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇ ဢေႃႈ။ ၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈပႄႉၵိၼ်လႄႈ ႁိမ်ႁူင်ႇႁိူၼ်းမႄႈမၢႆႈတင်းလၢႆသေလႄႈ ႁဵတ်းႁၢင်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလီၵူၼ်းငၢမ်းလႄႈ ၸၢင်ႈသူးတွင်း လူၺ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ယၢဝ်းၼႃႇလူင်လၢင်ဢေႃႈ။ ၶဝ်ၼၼ်ႉ ယိင်ႈၶႅၼ်းတၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢမ်ႇဢၼ်ယႂ်ႇၼႃႇဢေႃႈ။ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈဢၼ် ၸဝ်ႈယေႇသုၼင်ႈယူႇ သိုဝ်ႈၼႃႈတိုၵ်းငိုၼ်းလူႇၵျွင်းပိၵ်ႈမၢၼ်ႇၸဝ်ႈယူႇၼၼ်ႉၸိုင်၊ မၼ်းၸဝ်ႈပႂ်ႉတူၺ်းၵူၼ်းတင်းလၢႆ ဢၼ်ဢဝ်ငိုၼ်းဢဝ်တွင်းမႃးလူႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမၢၵ်ႈၵူၼ်းမီးၼမ်ၼႃႇ သႂ်ႇငိုၼ်းလူႇၼမ်ၼႃႇဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မႄႈမၢႆႈၵူၼ်းၽၢၼ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ မႃးသႂ်ႇငိုၼ်းတွင်းလႅင်သွင်ၶႅပ်း ဢၼ်မီးၵႃႈၶၼ်မၼ်းပႅၵ်ႉၼိုင်ႈၸမ်ၸမ်ၼၼ်ႉဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈႁွင်ႉဢဝ် တပႄးၸဝ်ႈတင်းလၢႆ မႃးၸုတုမ်ၵၼ်လႄႈဝႃႈ၊ ၵဝ်ဝႃႈတီႈၸိုဝ်ႈၸႂ်ႈမၼ်းၸမ်ႉ၊ မႄႈမၢႆႈၵူၼ်းၽၢၼ်ၼႆႉ သႂ်ႇငိုၼ်းၵႃႈၼႂ်းတိုၵ်းၽၢၼ်ႇတႃႇ ၼမ်ၼႃႇသေၶဝ်ၸိူဝ်းဢၼ်သႂ်ႇၼၼ်ႉ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈလွင်ႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်လႄႈဝႃႈၸမ်ႉ၊ ၶဝ်တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼၼ်ႉ ၽႄဢဝ်ၵႃႈၼႂ်းၸေးၸိမ်ႇ ဢၼ်ၶဝ်မီးၼမ်ၼႃႇၼၼ်ႉသႂ်ႇ ဢေႃႈ။ မႄႈမၢႆႈၼႆႉၸမ်ႉ၊ ဢဝ်ၵႃႈၼႂ်းတၢင်းၽၢၼ်မၼ်း ဢၼ်မၼ်းလူဝ်ႇလဵင်ႉဢသၢၵ်ႈမၼ်း ၵႃႈမီးတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၼၼ်ႉသႂ်ႇယဝ်ႉ ဝႃႈ ၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။